สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ กลับมาพบมาพ้อกับเจ๊ตาพารวยคือเก่าค่ะ ในทางช่องยูทูบ คลิปนี้เจ๊ตาก็จะวางแนวทางของลาวพัฒนาค่ะพี่น้อง ลงให้ก่อนมื้อหนึ่ง ลาวพัฒนาจะเป็นของวันที่ 27 เป็นวันจันทร์ค่ะ เห็นอยู่นี่ประวัติของเจ๊ปากแดงค่ะ ของเจ๊ปากแดงวันที่ 24 เป็นวันศุกร์ที่ผ่านมาเนาะพี่น้อง ของเพิ่นเข้าไปตัวเดียวค่ะ เข้าไปเด่น 5 561 ค่ะ สามตัวบน 25 ล่าง 5 บน 5 ล่างเด้อค่ะ ของเจ๊ปากแดง กราบขอโทษขออภัย สองตัวของเพิ่นบ่เดินบ่เข้าเนาะพี่น้อง จับคู่ไม่มา งวด 23 ก็เข้าไป เพิ่นเข้าไปแต่เด่น เด่นทั้งสองงวดค่ะ สองตัวมาหนึ่งตัว เข้าทั้งสองงวด สองตัวก็หลุดทั้งสองงวดเด้อค่ะ ของเจ๊ปากแดง ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เอฟซีทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง เจ๊ตาให้เบิ่งประวัติสองงวดค่ะ แต่ละเซียน เข้าก็คือเข้า หลุดก็คือหลุด เห็นไปนำกันค่ะ บ่มีกั๊ก บ่มีแม่นตอนออกเด้อค่ะ ในช่องเจ๊ตาพารวย หลุดแล้วหลุดเลยค่ะ เอาเจ๊ปากแดงค่ะ เฮามาตามกันต่อ เป็นของวันจันทร์ ลาวพัฒนาค่ะ เพิ่นให้มา เด่น 4 กับ 8 ค่ะ สองตัวสี่หาง 48 49 85 86 เบิ้ลค่ะ 44 88 สามตัวค่ะ 486 449 เด่นค่ะ 4 กับ 8 ทอกันเด้อ เจ๊ปากแดง เน้น 48 กับ 68 ค่ะ สามตัวเน้นหางเดียว 468 กราบขอบบุญขอบคุณเจ๊ปากแดงหลายๆ เด้อค่ะ ที่ให้แนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาด้วยดีเสมอมา เนาะค่ะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงเด้อค่ะพี่น้อง รับชมรับฟังเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ ไผจะติดตาม ไผจะตามต่อค่ะ ลาวพัฒนาของเจ๊ปากแดงก็แคปหน้าจอเด้อค่ะ แคปหน้าจอไว้พิจารณา เป็นของวันจันทร์เนาะพี่น้อง เป็นของวันจันทร์ค่ะ เจ๊ตาลงให้ก่อนมื้อหนึ่ง คลิปนี้ก็มีเจ็ดเซียนดังคือเก่าเด้อค่ะ อ่านซื่อเซียนๆ ให้พี่น้องได้เห็นได้ยินนำกันก่อน เจ๊ปากแดงค่ะ เลขลับน้ำโสม อ้อน้อยนำโชค ล็อกเทียนทะเล ดาด้าพาปัง เซียนอุบลคนโกค่ะ แล้วก็ตาบรรทัดค่ะ เจ็ดเซียนดังเจ๊ตาอ่านไปให้ ได้ยินแล้วได้ฟังแล้วเนาะพี่น้อง ได้เห็นแล้ว คลิปนี้เจ็ดเซียนดังเป็นของวันจันทร์ที่ 27 เนาะค่ะ ชอบเซียนใดมักเซียนใดก็เตรียมแคปหน้าจอไว้เนาะ ไม่ชอบก็ผ่านไปค่ะ เลขลับน้ำโสมค่ะ ลาวพัฒนา 24 ที่ผ่านมา ของเพิ่นบ่เดินบ่มาเนาะค่ะ กราบขอโทษขออภัยแทนเพิ่นเนาะ เลขลับน้ำโสม วิ่งไม่เข้า สองคู่ไม่มาค่ะ สองงวดติดเด้อค่ะพี่น้อง เงียบ ทั้งวิ่ง ทั้งเด่นเนาะ ทั้งสองตัว เจ๊ตาให้กำลังแรงใจคือเก่าค่ะ เลขลับน้ำโสม สองงวดติดค่ะ เพิ่นหลุดไป ทั้งเด่นทั้งสองตัวเนาะ มาตามใหม่ไปต่อวันจันทร์ค่ะ เด่นเพิ่นให้มา 4 กับ 3 สองตัวสี่หางค่ะ 43 42 37 36 เบิ้ลค่ะ 44 กับ 33 สามตัวค่ะ 437 443 436 เด่นค่ะ 4 กับ 3 ทอกัน เน้นค่ะ 43 กับ 37 สามตัวค่ะ 443 เอาแคปหน้าจอค่ะ ไผจะตามต่อกับเลขลับน้ำโสม ไผจะตามต่อกับเพิ่นก็แคปหน้าจอเนาะค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณเลขลับน้ำโสมหลายๆ ค่ะ ที่ให้แนวทางมาวางทางช่องเนาะ ไปไวแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้อง เจ็ดเซียนดัง ไปไวแหน่จักหน่อย อ้อน้อยนำโชคค่ะ ลาวพัฒนา 24 ที่ผ่านมา 561 ค่ะ สามตัวบน 25 ล่าง เพิ่นเข้าไป 6 บนตัวหนึ่งค่ะ สองตัวเพิ่นบ่มาบ่เดิน กราบขอโทษขออภัยแทนเพิ่นเนาะ สองงวดติดค่ะ สองตัวของเพิ่นบ่เดิน อ้อน้อยนำโชค มาตามใหม่ไปต่อวันจันทร์เนาะค่ะ ไปวันจันทร์กับอ้อน้อยนำโชค แคปหน้าจอค่ะ ไผจะต่อกับเพิ่น เด่นค่ะ เพิ่นให้มา 9 กับ 3 สองตัวสี่หางค่ะ 93 92 34 35 เบิ้ลค่ะ 99 3 สามตัวสองหาง 935 392 เด่นค่ะ 9 กับ 3 ทอกัน 93 กับ 35 ค่ะ เพิ่นเน้นสองตัวสองหาง สามตัวเน้นหางเดียวค่ะ 935 ค่ะ อ้อน้อยนำโชคแคปหน้าจอค่ะ ตามต่อ ไผจะไปก็แคปหน้าจอเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณอ้อน้อยนำโชคหลายๆ เด้อค่ะ ที่ให้แนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตา กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ล็อกเทียนทะเลเพิ่นเข้าอยู่เด้อค่ะพี่น้อง วันที่ 24 เป็นจั่งใด เอฟซีล็อกเทียนทะเล ไผได้ไผตามนำเพิ่นบ่ กอดคอกันมาเด้อพี่น้อง 61 16 ตัวเน้นตัวเจาะ เด่นเพิ่นมาทั้ง 1 ทั้ง 6 สองตัวบนค่ะ ล็อกเทียนทะเลเพิ่นเข้าไป มาเบิ่งอีก ประวัติอีกงวดหนึ่งเนาะพี่น้อง สองตัวมาหนึ่งตัวก็ยังบ่ทันหลุดเด้อค่ะ ล็อกเทียนทะเล เพิ่นยังเดินอยู่ค่ะ อันเลขเด่นเพิ่นมาอยู่ทั้งสองงวด แต่ก็ขอโทษขออภัย สองงวดเข้างวดหนึ่งค่ะ สองตัวของเพิ่น ล็อกเทียนทะเล มาตามต่อไปใหม่เนาะค่ะ เด่นเพิ่นให้มาค่ะ วันที่ 27 เป็นของวันจันทร์ เด่น 7 กับ 0 ค่ะ สองตัวสี่หาง 70 71 03 02 เบิ้ล 77 00 สามตัวค่ะ 703 070 เด่นค่ะ 7 กับ 0 ท่อกัน เน้นค่ะ 70 กับ 03 สามตัวค่ะ 703 แคปหน้าจอค่ะ ไผจะตามต่อกับล็อกเทียนทะเลเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณล็อกเทียนทะเลหลายๆ เด้อค่ะ ที่ให้แนวทางมาวางทางช่อง กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง อยู่นำกันโดนแล้วค่ะ ล็อกเทียนทะเล มาต่อดาด้าพาปังค่ะ ดาด้าพาปัง ของเพิ่นหลุดไปค่ะพี่น้อง วันที่ 24 วันศุกร์ 561 สามตัวบน 25 ล่าง ขอโทษขออภัยแทนดาด้าพาปังเนาะ สองงวดเงียบพี่น้อง หลุดไปทั้งสองงวด เจ๊ตาเป็นกำลังแรงใจให้ค่ะ สำหรับแนวทางที่ให้มาก็กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆ ดาด้าพาปัง แนวทางใหม่ของเพิ่นเฮามาต่อค่ะ เด่น 3 กับ 6 สองตัวสี่หางค่ะ 36 37 68 69 เบิ้ลค่ะ 33 กับ 66 สามตัวค่ะ 368 369 เด่นค่ะ 3 กับ 6 สองตัวค่ะ 36 กับ 69 สามตัวหางเดียวค่ะ 369 ใครจะตามต่อแคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอ เราไปต่อดาด้าพาปังเนาะ ไปต่อค่ะ ดาด้าพาปัง กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆ ค่ะ ดาด้าพาปังเนาะ แล้วก็เอฟซี บ่ว่าจะเป็นเอฟซีเก่า เอฟซีใหม่เนาะค่ะ ที่เข้ามากดติดตาม มากดไลค์กดแชร์ มาคอมเมนต์เป็นกำลังแรงใจให้ช่องน้อยๆ ของเจ๊ตาเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง วันที่ 24 ลาวพัฒนา เซียนอุบลคนโกเพิ่นเข้าไป 5 ตัวเดียวเด้อค่ะ เข้าไปเด่นเนาะ 5 บน 5 ล่าง 5 บน 5 ล่าง เบิ่งอีกงวดหนึ่ง สองตัวเพิ่นกะสองงวดติดค่ะ สองงวดติดหลุดไปเนาะ เป็นกำลังแรงใจให้กันคือเก่า มาตามต่อวันจันทร์ที่ 27 ค่ะ เซียนอุบลคนโกเด่นเพิ่นให้มา 7 กับ 3 เด้อค่ะ สองตัวสี่หาง 73 72 31 30 ค่ะ เบิ้ล 77 กับ 33 สามตัวสองหางค่ะ 730 373 ค่ะ เซียนอุบลคนโก ไผจะต่อกับเพิ่นแคปหน้าจอเนาะค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ เน้น 73 กับ 30 ค่ะ สามตัวหางเดียวค่ะ เพิ่นเน้นให้ 3 73 เซียนอุบลคนโก กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่ให้แนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ลาวพัฒนา ตาบรรทัดมาแล้วค่ะ สุดท้ายท้ายสุด เจ็ดเซียนดังในคลิปนี้ เอฟซีตาบรรทัดเป็นจั่งใดน้อ ขอโทษขออภัยแทนเพิ่นเด้อค่ะ สองตัวเพิ่นบ่เดินบ่มาเนาะ เพิ่นมา 1 ตัวเดียวค่ะ วันที่ 24 561 เนาะ 25 ล่าง ของเพิ่นเด่นตัวเดียว เข้า 1 บนเนาะค่ะ สองงวดติดแล้วเด้อค่ะ งวดที่ 3 กะวันจันทร์ที่ 27 ตาบรรทัด ไผจะตามต่อ แคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอ มีเอฟซีเพิ่นก็คอมเมนต์เข้ามาอยู่ มักของตาบรรทัด บนเป็นบน ล่างเป็นล่าง บัดนี้มันกลับกันละดูเนาะ เพิ่นก็เลยเอามาเป็นอันเดียวกันเลย บ่แยกค่ะ ขอโทษขออภัย แนวทางเพิ่นบ่เดินบ่เข้าเนาะ มาตามต่อไปใหม่วันจันทร์ค่ะ กับตาบรรทัด เด่นเพิ่นให้มา 8 กับ 7 ค่ะ สองตัวสี่หาง 80 81 72 73 ค่ะ เบิ้ล 88 กับ 77 สามตัวค่ะ 872 873 เด่นค่ะ เด่น 8 รอง 7 สองตัวค่ะ 80 กับ 72 สามตัวค่ะ 872 872 หางเดียวของตาบรรทัด กราบขอบบุญขอบคุณตาบรรทัดหลายๆ ค่ะ ที่ให้แนวทางมาวางทางช่อง ด้วยดีเสมอมาเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง แล้วก็เอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ คลิปนี้ขอให้พี่น้องโชคดีกับลาวพัฒนาวันจันทร์ที่ 27 สองทุ่มครึ่งค่ะ มื้อนี้ขอให้มีความสุข ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคน เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัยค่ะ เดินทางไปขอให้มีโชค กลับมาขอให้มีชัย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้สวัสดีค่ะ